بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан чу йоах Дала: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ва нах, йоах Дала, ший хьакхелла болаш бола ший лаьшка амар деш, царна нийса никъ белгалбоаккхача метте, йоах Дала, аз Даьла элча вайтав шоана, йоах Дала. Даьла элча хьокхам ба шоана, аз хьокхам ба шоана, пример я шоана из, хӀара Даьла лай дӀа мишта ваха веза. Даьла элчано хьадаь долаш дола хӀама, صلى الله عليه وآله وسلم, цо асхьабаша деча хана замечани ца еш, могадаь долаш дола хӀама, цо де аьнна хьадаь, хьааьнна долаш дола, амар даь долаш дола хӀама, цо хьийха хӀама. Далла, иштта дича дика хургдар, чӀоагӀа де хьожаргва со, аьнна цун безам хинна хӀама, из деррига а Даьла амар да, из нийса никъ ба, из пайхамара суннат да. Цудухьа из хӀама ийца дӀагӀо, йоах Дала. Из хоза хьокхам ба, хьанна ба из? Даьлах теша а тешаш, къематденах теша а тешаш, Даьла къахетамга са а тувсаш, ялсмале ваха безам болаш бусалба сага, йоах Къуръан чу Дала, Суратуль-Ахьзаб, 21-гӀа аят да из. ТӀаккха дукха Даьла хьехавеш, иштта аьннад Дала: وذكر الله كثيرا, дукха Даьла хьехавеш. Цхьаькха аятага: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Веза-воккха, хьай иман дилла нах, йоах Дала, веза-воккха хинна вола Даьла дукха хьехаве. Ӏуйренашкахьеи, сайренашкахьеи, بكرة, вай аьнначул тӀехьагӀа из хьайоагӀаш йола ха малагӀа я ер, Ӏуйра ламаз ха хинначул тӀехьагӀа, малхбуза ламаз ха хиллалца хьайоагӀача хана оал из. А مساء яхар малхбуза ламаз ха хинначул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз ха хиллалца йоагӀачох оал. Цудухьа الأذكار الصباح والمساء, яъни вай кутуб сунна жайнашкахь доагӀа-кх вай, Ӏуйрийна, сайрийна доахаш дола зикраш. أعمال الليل واليوم, денна, бийсанна Даьла хьоахавар. А бийса аьлча, маьркӀажа ламазага да, Ӏуйра ламазага да, Ӏуйра ламазагара маьркӀажа ламазага кхаччалца да. ТӀаккха дукха Даьла хьехавар малагӀа вар ва аьлча, денна а, бусса а даим Даьла хьехавар ва-кх. Вижа а уллаш, хьагӀатта а латташ, водаш, воагӀаш, чӀоагӀа шортига, тоабанца нахаца. Цхьаькха метте йоах Дала, бусалба нахага амар деш: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Хьай бусалба саг, йоах Дала, хьай Даьлах тийша волаш вола бусалба саг, хьо цӀаккха мутӀахь ма хилалахь, йоах Дала, дог гӀафил долаш Даьла хьоахавара а. Пайхамар наькъа гӀафил хинна, ший дегӀа безама тӀехьа а ваха, ший дегӀа безам, из пайхамара суннат да а мотташ, ший хьайоагӀаш йола цхьа группа а, ший хьайоагӀаш бола цхьа командир оагӀув а, тхьовра шоай даьша леладаь йолаш йола оагӀув а, шийна бакъахьа хеташ дола хӀама а барш дац из. وكان أمره فرطا. Цхьан наькъаца хьабоагӀаш бац цун болх, кегабенна ба цун болх. Тайп-тайпара манхӀаж хувц цо даим. Иштта ма хилалахь. ТӀаккха цудухьа шке бусалба наха даим декхар да Даьла элчан наькъаца хьабахка. Лаьттан букъа тӀа пайхамара никъ мара цхьаькха никъ бац Даьлах теша-теша дӀаводаш бусалба сага. Кхы цхьаькха тоаба а яц, кхы цхьаькха мазхӀаб дац. Тахан Даьла лаьтта ахӀлу сунна вал джамаӀа, хьажал, ахӀлу сунна вал джамаӀа. Пайхамара никъ лелабеш хьайоагӀаш йола суннат тоаба, суннат тоабий дӀабахьа безаш бола никъ белгалдеш дола мазхӀабаш диъ мазхӀаб мара хьакхаьча дац вайга. Хьажал, диъ мазхӀабах, цхьан мазхӀабах мара, укх Даьла лаьтта хьо тахан дӀавахачул тӀехьагӀа Ӏоеша цхьа программа яц-кх. Саудовская Аравия а, Египте а, Шаме а, Йемене а, Даькъастен чу а, Азхаре чу а, диъ мазхӀабах цхьа мазхӀаб хьахаржадеш ва-кх хьо, Азхаре дӀачуваха, шариӀатский факультет хьайоаккхаш воаллаш хана. ТӀаккха тахан из мазхӀаб яхар фу яхилга да аьнначул тӀехьагӀа, Дала вайна Ӏобилла болаш бола, Даьла элчан гӀолла, элчан асхьабаша хьабийца, табиӀинаша хьабийца, салафаша Ӏооттаяь йолаш йола программа. Хьажал, дешанза болча наха ховргдолаш я-кх, аз дийшача наха-м хов из, тӀалибуль-Ӏилма-м ха деза из. Нагахьа тхьовра Дала вийца волаш вола, дог гӀафил долчарех веце. МазхӀаб дай бий, диъ мазхӀаб Ӏооттаяьраш бий, салафаш ба шоана. Абу Хьанифа 80-м году Ӏаваьв, 150-м году веннав. А имам Малик 90-х годах, 96-м Ӏаваьв, а где-то 176-м, уж цу хана дӀакхалхав. Имам ШафиӀи 150-м Ӏаваьв, 204-м дӀакхалхав. А имам Ахьмад 160-х годах Ӏаваьв, 250-й хьакхашлехь веннав. Хьажал, 300 лет чакхдаллалехь диъ мазхӀаб да эттад. Имам ШафиӀийчох фу оал вай? Имаму аиммати салаф. Салафи имами имам. Салафи имами имам. Бухари ШафиӀий мазхӀабах ва, Муслим ШафиӀий мазхӀабах ва, Тирмизи ШафиӀий мазхӀабах ва, Абу Давуд Ахьмад мазхӀабах ва, Ибн Ӏабдул-Бар Малик мазхӀабах ва, БайхӀакъи ШафиӀий мазхӀабах ва. ТӀаккха цу духьашка из диъ мазхаб ахӀлу сунна вал жамаӀат. А къаьстта ШафиӀийчун мазхаб мазхабул мухьаддисин оал. Хьадис никъ бахьаш, хьадисо прямой хьалуш дола маӀанаш дахьаш, хьадоагӀаш дола, эггара цӀенагӀа долаш дола, диъ мазхаба юкъера хьалхара мугӀарг латташ дола мазхаб. Цу духьашка цу диъ мазхаба тӀара дӀаваьнна хьавоагӀаш вар бидӀат леладеш ва, новшество леладеш ва саг ва. Вай даим укх мехка хьаотташ цхьа хаттар белгалдаьд-кх вай. Из хаттар да, тахан тӀарикъатах бохкаш болча наха Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтачул тӀехьагӀа, чӀугге тоабан санна хором, массане жамаӀатаца Даьла хьоахаве, ура латташ, иштта терса-терсаш, Ӏохайша багӀаш хана терса-терсаш, тӀоараш тохаш, ура латташ бараш кховсалуш, наггахьа из хьалакъа, хьадаре хьаий, уду-удаш дусалуш, назмаш ешаш, зикар доахаш. Цу тайпара Даьла хьоахаварах фу йоах диъ мазхабо? Фу йоах цох Далеи пайхамареи? Фу аьннад йоах цох ахӀлу сунна болчар? Вай даим белгалдаьд-кх, укх тӀеххьарча 20 шера бусалба наха амар-нахьи нахага дӀакхайкаде дезаш да, наха хаттар хьахаьттача, из хаттар, тӀаккха сай дегӀа тоам болаш дола хӀама, сай наха леладеш долаш дола хӀама, тӀаккха сай тоабан поддержка долаш дола хӀама, гадахкъен хьожа ца хьожаш. Со, масала, воккха Ӏалам саг веце а, хана геттара воккха веце а, 50 шу даьннад, дӀадахача шаӀбан бетта 49 лет даьннад. Амма бакъда дукха моттиг я-кх, аз, масала, сай никъ бахьаш хьабоагӀаш болча наха поддержка аз хӀама аддаллаш хинначул тӀехьагӀа, царна дукха аз поддержка е езаш моттиг нийсъенна, цар леладеча хӀаман духьа аз инкарло а еш, дунен балха, кхыча балха соца из вӀаший гӀерта а гӀерташ, оаха гӀараш еш, хиле, къазияти суде со хьатӀа а вехаш, хиле дӀахоадаве а гӀерташ моттигаш нийсъеннаяций тхона юкъе? Нийсъеннай. ТӀаккха сона оалаш да аз, нагахьа санна ер поддержка аз оалаш хилча, ер поддержка аьнна хӀама ма дарий аз. Масала ях аз, низам даста. Цудухьа Дала лоравойла, сай дегӀа поддержка е, сай вешийна поддержка е, кхыча тоабан поддержка е, укх Къуръано Ӏодоссадаь долаш дола дин тӀара хӀама нахага дӀаоалаш балех. Дала лоравойла. ХӀана аьлча цу сага дунен мара кхы дац, эхарт дийнахьа цунна чӀоагӀа доккха Ӏазап хургда. Цудухьа Ӏалам сага бокъо яц лаьттан бокъо даь сага поддержка. Аз даим белгалдаьд, аз даим яхад, моттийта доацаш, рийна доацаш, бусалба дино хьарам яь йолча музыкальни инструмент юкъе а йоацаш, бусалба дино хьарам даь долаш дола цӀогӀараш тетташ, барзкъаш этташ доацаш, кхалнаха, маӀа наха вӀашагӀтеха а боацаш, маьждиге наха мешать деш доацаш, бусалба нах вӀашагӀкхийтта, дӀа а этта, уду-удаш, кхувсалуш, дӀа хьажий мурдех болча наха деча тайпара чехка зикар дар Даьла Элчан суннат да. Зикар суннат хилара подтверждать деш пхиъ Къуръан аят доагӀа, пхиъ Даьла Элчан цӀерагӀа къамаьл доагӀа. Аз яха а яхад, яха а яхад, долаш да. Ӏаламнах тхо Ӏохайшачул тӀехьагӀа тхона цхьа кор дергда. А мичахьара денад уж пхиъ Къуръан аят? Или оал, хиле, ахӀлу сунна волча Ӏалам саго, хиле Азхаре ваьгӀача Ӏалам саго, дешарах кхета а кхеташ. Азхаре ваьгӀав, Мисре хиннав аьнна, цига-м дешар фуд ца ховш, хиле университет даьккхай аьнна, дийша а боацаш, цӀа ихха нах ба шоана. Акхарам дӀа а этте, пхиъ Къуръан аят доагӀа, пхиъ Элчан хьадис доагӀа аьле ма оалий. Хьажал, ер, масала, «Аль-Фатава аль-Исламия» яхаш жай да ер. Ер жай 34-й том я ер. 34-й том я, укхун издани 2010 году хиннай. Ер где-то хӀанз тахан 52 том йолаш, ер хьадоагӀаш дола 150 лет Азхаре. Вот цу Азхаро хьатӀадена долаш дола жопаш, каждыйчун ший номер йолаш, число долаш дӀаяздаь латташ да. Из хаттар 2010 году Египте хьаэтта, аль-фатва аль-бахьсия оал Ӏаламнаха ховш. ТӀаккха просто Ӏалам саго шийгара дӀалуш дола жоп доацаш, научно бахьс яь, тахка-тахка, научные исследования яхаш хӀама яь, из хаттар даьша-даьша, диъ мазхабо фу йоах аьнна цу хаттара жоп деннад укхаза 52 страница йолаш. Хьажал, укх жайнашта 52 страница йолаш, Мисрера, Азхарера муфти Ӏали ЖумӀа керте волаш, дӀахо болча Ӏаламнаха инкарло яь йоацаш, из чехка зикар суннат хилар. Диъ мазхабо из де яхаш хилар. Тхьовра Ӏайса замечани мел йоацаш хана. Цу чу цо бахар аят доаладаьд далила. Хьадисаш пхеннел дукхагӀа доаладаьд итник кхаччалца. ХӀана, каждый долаш дола хьадис цу частага доказательство йолаш да цун. Хийла дуккхача наха а хай, оал, цу хӀаманна инкарло еш наькъа тӀа. Далла хьажал, со цу тоаба юкъе хиннав. Цу шоай суфий болаш бола Ӏаламнаха зикар хьарам да аьннад. Массане хьакхоллаш вар даим виъ Ӏалам саг ва. Ибн Хьажар аль-ХӀайтами, Ибн Хьажар аль-ХӀайтами эггара вай боча волаш вола Ӏалам саг ва-кх ШафиӀий мазхабе. Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам эггара вай воккха волаш вола Ӏалам саг ва-кх, диъ мазхабо къоабалваь дунено, 800 лет цун жоп хьаэцаш вай хьавоагӀаш вола. Имам Къуртуби, имам Къуртуби Малик мазхабе волаш, воккха муфассир волаш, беркате Ӏалам саг ва-кх. И Ибн Ӏабидин, Элчан тӀехьенах волаш, Хьанафий мазхӀабагахь волаш, ахӀлу суннах волаш, 200 шу дӀакхелха беркате воккха Ӏалам саг ва-кх. И тӀеххьара Мухьаммад СаӀид Рамадан Бути. Рамадан Бути дӀаяхача заман чухь ваххабисташта духьал латташ волаш, бакъдар нахага дӀаоалаш волаш, дунен белха, дин белха а, мошнаха зулама тӀехьа маьждиге чу даӀват деш вагӀаш, гӀазот кхелхар хинна, суфий керте воккха Ӏалам саг ва-кх. Ну, цар массане хьакхоллаш дар дий, цу виъне хьакхоллаш дар дий, Дала аьннадале, цу хӀара Ӏалам сага къамаьл дий, по отдельности белгалдергда вай. ХӀанз тахан оаха дӀаболабаь болаш бола болх малагӀа бар ба, тахан оаха дӀаболабаь болх ба. Далла тхьовра денз санна ӀобоагӀаш болаш бола из хӀара Ӏалам саг вий, е зикар де мегаргда аьнна а, Далла е зикар де мегаргдац аьнна наха хеташ вола, цу хӀара Ӏалам сага жоп хьабелгалдеш, цхьацца записи кӀеве наха, из къамаьл цо хьадаь долаш дола ший жай дий, из жай хьа а хьокхаш, Ӏарбий меттала цу тӀера цун текст Ӏайийшаш, вайнаьха меттала маӀан деш, из Далла, из маӀани хьукми харцахьа даьккха волаш вола Ӏалам саг ца волча хьатӀавеча, дӀавийхача, хоза цунца из даши кийчи хургболаш. Иштта из болх бергба аьнна, дӀайолаяь йолча оагӀонашта юкъера оагӀув я ер. Ин ша АллахӀ, эггара хьалха имам БайхӀакъигара дӀадоладергда вай. Имам БайхӀакъи ШафиӀий мазхӀабе волаш вола имам ва, цу имам БайхӀакъи хьадис Ӏилма имам ва, 1000 шу хьалха дӀакхелха имам ва из, 1000 лет хьалха дӀакхелха имам ва из. Масса болча Ӏаламнаха йоах-кх, лаьттан букъ тӀа мел волаш вола Ӏалам саг имам ШафиӀийчун баркал ала хьакъ вар-кх, цо дин баь болаш бола болх. БайхӀакъи мел воацар, БайхӀакъийчун баркал яха деза дар-кх ШафиӀийчунна, сов чӀоагӀа цу ШафиӀий мазхӀабах цо баь болаш бола болх. «МаӀрифату сунани валь асар», «Сунанул кубра лиль БайхӀакъи» яхаш дола ши жай ца довзаш Ӏалам саг вац, амма ши жай дийшача Ӏалам сага ховргда-кх из мел кӀоарга Ӏалам саг ва. Хьадис Ӏилма жопа да, фикъхӀ Ӏилма жопа да, ахӀлу сунна болчар имам. Из хаттар «Сунанул кубра» яхаш долча жайна чу цо белгалдаьд. Аз даим йоах, чехка зикар дар суннат хилар хьахайташ пхиъ Къуръан аят доагӀа, пхиъ Элчан хьадис доагӀа. Хьажал, лакха вола Дала Ӏаламнаха болх бе низам оттадаьд. Лаьттан букъ тӀа мел вола саг имам ШафиӀийчунна баркал ала веза. ХӀана йоах Ӏаламнаха? Къуръан чу хьадоагӀаш дола аяташи, пайхамара къамаьлагара хьадоагӀаш дола хьадисаши, асхьабий къамаьлагара хьадоагӀаш дола къамаьли, Къуръан чу, суннатагахь хьахьоахадаь доацаш, прямым текстом хьахьоахадаь доацаш дола къамаьл, хьукам хьа мишта кхета дезий, тараз ма оттадаьдий Дала: «السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان», йоах Дала. Лакха вола Дала ворхӀ сигале, ворхӀ лаьтта хьакхелла, тараз оттадаьд. Тараза харц ма лелаелаш, ши кад болаш нийсса тараз. А Ӏилман тараз малагӀдар да? Усул фикъхӀ яхаш йола тема я-кх. Масса болча Ӏаламнаха йоах, усул фикъхӀ яхаш йола тема, из Ӏилман дакъа, из фан, амма тахка-тахка, цунца болх бе ха а ховш воацаш вола Ӏалам сага хьарам да бусалба дина хаттарашта жопаш тела. ДӀа наха леладеш дола хӀама бӀарахьежа, акхар леладер, укхунча хьашт доагӀа ала йиш яц цо, цун ала йиш яр цхьа хӀама мара дац. Тешаме шийна довзаш дола жайна тӀара из текст, тешаме цу жайна йолга хайча, цӀена Ӏоийша, Ӏарбий меттала Ӏоийша, вайнаьха меттала маӀан дар. МаӀан дар. Хьажал, Ӏарбий меттала Ӏодийша, вайнаьха меттала маӀан де хьарам да шоана жайна тӀара, пайхамара къамаьл ма хетта а, кхо тема хьахьожа веце науках. النحو والصرف والبيان والمعاني яхаш да. БалагӀа оал цох. Грамматикеи, морфологеи, риторикеи яхаш йола кхо тема дикка хьо изучить даь веце, хьа интернета чу мотт пайда бац. Хьа бытовой мотт пайда бац. Египте марказе а просто так вижа уллаш Ӏомабаь мотт пайда бац. Научный мотт, научная тема Ӏомаяь хила веза, неттах харцахьа маӀан баккха да Ӏа цу жайна тӀехь кхаметтале. А аш дикка хьона хайначул тӀехьагӀа тхьовра Ӏодийца долаш дола усул фикъхӀ Ӏомадеш мара бокъо яц вай. Къуръан чу хьадоагӀаш дола аяташта юкъера аятеи, пайхамара хьадисашта юкъера пайхамара хьадисеи хьажал, кхаь маӀанах цхьан маӀанах указать деш да-кх: النص والظاهر والمجمل والمؤول. Ал насс яхар прямым текстом. Цхьаькха маӀан Ӏоттадеш никъ боацаш прямой хьалуш да, мухькам аят да. ШоллагӀдар ши маӀан хьакхетадеш да. Цхьан маӀана версеш 51%-гара на 99, шоллагӀчун ераш 1%-гара 49 кхаччалца мара яц. Первой хьадоагӀаш да маӀан 51% йолаш йола захир яхача тӀара эца деза вай. А кхоалагӀа доагӀар муджмал яхаш да, цхьатарра е шаккхе верси. 50 на 50. А шакко оал цох цхьаболчар. Хаьдда оал, хайна маӀан кхеташ дац, цхьаькха моттиг я цун. Цу кхаь тайпара ма доагӀий хьа аш хьа. Прямым текстом аддакх вай цох, чехка зикар дел яхаш иштта аят дагӀац, ма дел яхаш аят дагӀац. Из насс дац. Чехка зикар дел яхаш хьадис дагӀац, ма дел яхаш хьадис дагӀац. Хьажал, дайрел даккха. Но амма бакъда, хӀанз вай йийца йолаш йола шоллагӀа категори доагӀаш дола аяташ, хьадисаш да уж. Цар хьалуш дола маӀан 51 процентагара до 99 процентов чехка зикар дел яхаш дола маӀан хьалуш пхи аят, пхи хьадис ма доагӀа. Уж пхи аят, пхи хьадис доагӀа яхар да, со вац, Ӏали Жумъа вац. Ӏа тӀахьажачул тӀехьагӀа бӀаргагургда-кх, из диъ мазхӀаб болаш бола боккхий Ӏалам нах ба-кх. Ибн Хаджу ал-Малики ва, имам Байхьакъи ва, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами ва, имам Навави ва, Хьафиз Суюти ва, Шайхул Азхьарашта юкъера масайтта Шайхул Азхьара чехка зикара жай яздаьд. Ин ша АллахӀ, каждый волаш вола Ӏалам саг хьабелгалвеш, цун биографи лоацца хьабелгалъеш, цун дарж хьабелгалдеш, суфият зикарах лаьца бакъдар, Хьажий мурдий зикарах лаьца бакъдар, Далеи пайхамарои суннато фу йоах чехка зикар яхаш долча хӀамах яхаш йола оагӀув белгалъергья вай, ин ша АллахӀу субхьанаху ва таӀала. Эггара хьалха, масала, цига хьадоагӀаш дола аяташта юкъера, массаболча Ӏаламнаха хьакхоллаш, кхоачам болаш хьадоагӀаш долаш дола цхьа аят да-кх, цу аято хьалуш йолаш йола часть, цу аято хьалуш йолаш йола часть, фард оал цох, فرد من أفراد مدلوله. Усул фикъхӀ долаш волча сага цу сахьате хов из. Вот цу дӀа часть касаться деш да из аят. Из отменить деш цхьаькха аят, цхьаькха хьадис мел доацача хана кхоачам болаш дола далил да из. Далил тоъаш ма дий яхар Хьафиз Джалалуддин Суюти ва. Къуръан чу Дала йоах, бусалба нахага хоастабеш, цар леладеш дола хӀама. Бусалба нах дика къонахий ба яхаш. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Хьажал, йоах Дала, сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла, денаш, бийсаш башха долаш, е латташ йолаш йола хьалагахь АллахӀ цаӀ хилар, АллахӀ кхоллама тара ца хилар далил да хьаькъал долаш болча дика къонахашта. А малаш ба уж хьаькъал долаш болаш бола дика къонахий аьлча, йоах Дала: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Даим Даьла хьехаш болаш ба-кх, Ӏохайша латташ, ура латташ, болхаш, боахаш. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Цул тӀехьагӀа зикар деш, зикар даь ваьлча фикр оал цох, уйла еш. Чаккхе хьатӀабоагӀаш, Везан Даьла, лерам Ӏа ловзарах кхелла йолаш йола сигаленаш, лаьттанаш дац, тхо-м Ӏа Ӏибадат де кхеллад, хьо мара Даьла вац, хьо кхоллама тара вац, ма дахийтталахь тхо жожагӀате яхаш, АллахӀага дуӀаш деш. ТӀаккха хӀанз усул фикъхӀагахь укх метташка вайна хьайоалаш йола оагӀув малагӀа я? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, أي الأحوال كلها, массадолча хьал тӀа. А бусалба сага хьал ма доагӀий, вижа а уллаш, ура латташ а, терсаш а, тӀоараш детташ, удаш а, шортига Даьла хьоахавеш, чӀоагӀа а, цхьа тоабанца а. ХӀа, значит, чӀуг а я бусалба наха вӀашагӀкхийтта, уда а удаш, тӀоараш а детташ, терса а терсаш йола часть, цунна а касаться да цо. А укхаза-м де йиш яц яхачоа цхьа далил деза. Из далил мел доацаш хана ер аят далил да. Простой вопрос да шоана из. Юхе мел дисса долаш дола хьукмаш дий вай, 12500 вопрос дий, диъ мазхӀаба чу боагӀаш бола бусалба дина основной, вешта-м 2 200 000 ма дий вопрос бусалба дина. Парз да, хьарам да, суннат да, карахӀат да, мубахь да, фасид да, сахьихь да яхаш ворхӀ хьукам дий бусалба дина? 1 200 000 часть. Основной дараш 12500 вопросов да. А царна иштта ма кхувлий оаха шоана далилаш хьа. А укхаза иштта ца а доаладеш, из далил аз юстара даьккхаш дий, хӀанз Дала дог гӀафил долаш, сай дегӀа безама тӀехьа ваха, сай тоабано леладеш дола хӀама котдаккха вахача, мунафикъ наха сий доарсаг хул со тӀаккха. А ер аят дий, цу тӀера Ӏо а даьккха, уда а удаш, тӀоараш а детташ-м Даьла хьоахаве йиш яц аьнна цхьа далил дагӀац. Аз даим яхад из. Хьавалал, хьожар вай, яхаш вай Ӏалам сагага из доагӀа. Нагахь цхьаькха корадоагӀа ер моргге, шиъ вӀашка оттадаь хьажа деза, укхо фу йоах, укхо фу йоах. Ер цхьан положенена Ӏотоху вай, шоллагӀдар вокхунна хьатоху вай. Ер цхьа аят кхоачам болаш да шоана. ШоллагӀа долаш дола аят дукхане оал-кх, ер аят доагӀа. Да, ламазаш деш болча наха, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, ура латташ ламаз де цамогачунна Ӏохайна вагӀаш да, Ӏохайна вагӀа цамогачунна вижа а уллаш да. Цунна а да ер, яхаш вай. Из цхьа часть мара яц цу аята. А шоллагӀа аято хьа чӀоагӀа ма дой, из ламаз доацаш, кхычарна касаться деш да морг. Къуръан чу Дала йоах, да, Сурат Ниса, 103 аят да из: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Шоаш ламаз даь даьларе, Даьла хьоахавел, Ӏохайша латташ, ура латташ, долхаш доагӀаш. Хьажал, ер ламаза доацилга хьагойтац цо кхы а. أي الأحوال كلها йоах каждый муфассира, деррига хьал тӀехьа. Деррига хьал яхар, цхьаь волча хана, тоабанца волча хана, шортига Даьла хьоахавеча хана, чӀоагӀа Даьла хьоахавеча хана, ура латташ, Ӏохайна вагӀаш, терсаш а, тӀоараш детташ, удаш а. ТӀаккха цу чу йоах вай, хӀанз ер суфият болаш бола, ахӀлу суннах болаш бола дика нах маьждиге кӀувсаш дохадеш бахкац, наха мешать деш бахкац. Шоай цхьан цӀагӀа бусалба саг волаш вӀашагӀкхийтаб-кх уж, кхийтаб. Цига кхалнах бац, цига музыкальни инструменташ яц. Моттийта хӀамаш леладац цар, барзкъашта каетташ, барзкъаш иттӀа дац цар. Назмаш йийша, нашидаш йийша, لا إله إلا الله оалаш, терса а терсаш, кхувса а уллаш, уда а удаш, Даьла хьоахаве-кх цар, хьоахаве-кх. Иштта хьоахавеллалехь Дала. ТӀаккха цхьацца болчар хьакхувл, хьажал, цу суфият болчар вӀалла далил доацаш дола аяташ, кхы а далил кхувл цар шоана хьа. Хьадисаш мавдуӀ долаш дола хьадисаш хьакхувл цар. Масала, да, Айюб-пайхамар вувцача метташка Дала Айюб-пайхамарга аьннад: اركض برجلك, хьагӀатта, Ӏотоха хьай ког. Хий хьатӀадаргда хьона, хий дӀа ма дагӀа, оаха нах лувчаргва хьо. Айюб-пайхамарга ког Ӏотоха ма аьларий Дала? Аьлар. Значит, цу метташка хьагӀатта, когаш Ӏо а бетташ, Даьла хьоахаве йоах тӀаккха Дала, йоах. Значит, зикара далил да-кх ер, да? Аьннад из цхьацца болчар. Из дац далил, яхар оаха. Цхьан метташка цу пхе аята юкъе оаха из доаладаь дац. Цхьан Ӏалам саго из доаладаьд, ца доаладеш ба а дар Ӏа из. ХӀана? Ер واقعة عين لا تعم оал вай цох. Ер, да, единичный случай я ер Айюб-пайхамара нийсъенна. Айюб-пайхамара цхьа хинна долаш дола хьал белгалдеш, цун муӀжизат белгалъеш. Ер общий хьукам даккхац вай цох хьа. Общий хьукам доаккх вай тхьовра аз Ӏодийцача аятах. Усул фикъхӀ яхача тема хьабелгалъяьй из. Из аьнначо, да, Рухьул-Баян яхаш дола тафсир делахь, цу аятагахь ишарат яхаш дола, да, прямой хьукам хьадоаккхаш дола маӀан доацаш, иштта цхьа косвенно поддержка доагӀаш дола маӀан доаккх, аьлар, Айюб-пайхамарга хий хьатӀадоалаш когаш Ӏобетта аьлар, кхы иштта Даьла дагавийха шийна когаш Ӏобиттача а хӀама яхац, цхьа пайда хургба цунна аьнна. А беттийта, вокх аяташ Ӏобетта ма йоагӀий хьогаш когаш, йоах. Из аят вай далил да яхац. ВӀалла оаха далила доал ца деш, хьажал, суфиятчар ер мавдуӀ хьадис далила доал да шоана, оал цар. Абу Бакр Сиддикъага аьннадар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: АллахӀ хьона раьза вий, хьо вий Даьла раьза. Ай, со мишта хургвац Даьла раьза аьнна кувсавалар Абу Бакр, оаха аьнна дац хьадис вообще доагӀа. Цхьаькха метташка, да, Даьла элча, цхьа кхаъ баьккха моттиг нийсъеннача хана маьждига чу гӀолла вадар аба Ӏоежа. Из аба йийкъа-йийкъа дӀа-хьа, йийкъар наха. Вот из зикар далил да. Аьнна дац из хьадис мавдуӀ да яхаш, масайччара белгалдеш, материал Ӏоязъе Ӏочукхессар сомавий. Хьажал, уж оаха кхувл яхаш тхона хьатӀакхувла дезача, хьайна ховшшехь, е къамаьл деш волаш вола саг, масала, тӀалибул-Ӏилми хьо вале, ер аз Ӏобелгалдалехь наха, ер белгалдаьр сомавий. Хьажал, Ӏа аз белгалдалехь дий, цхьа политически интереса, аз дӀа белгалде хьо вухь ца вухьаш вагӀаш хана, аз белгалдаьр со ва. Оаха хьакхувлаш дола хьадисаш ма, аз ши запись ма яй, аз айса дувцаш дола пхи аят малагӀдар да, айса дувцаш дола пхи хьадис малагӀдар да, каждый хьадиса отдельный запись, каждый аята отдельный запись йолаш. ЛадийгӀача ховргда хьона, аз хьадоаккхаш дола маӀан харца хьадоаккх, аз основание. Цудухьа шки уж аяташ, уж хьадисаш оаха далила хулац. ХӀанз оаха Ӏодийца аяташи, тхьовра Ӏодийца хьадисаши, каждый метте цу Ӏалам саго из къамаьл хьадоаладу хьай, цу Ӏалам сага къамаьла юкъе из хьадис хьадоагӀаш да, иштта мара белгалдергдац цо из хьадис. Ин ша АллахӀ, е диъ мазхӀабах ӀобоагӀаш бола ахӀлу суннах болаш бола Ӏалам нах бий, хана воккхагӀвар хьалхагӀа хьоахавеш, моллагӀа мазхӀабах ва ца оалаш, иштта цар къамаьлаш Ӏобелгалдергда вай, ин ша АллахӀу таӀала. Цул хьалха ер къамаьл Ӏуджайнача Ӏали ЖумӀато хьабелгалдаьд. Ӏали ЖумӀато ер белгалдалехь, Ӏуджайнача Нуджумул-МухӀтадин яхаш дола Малик мазхӀабах волаш, Элчан тӀехьенах волаш, 110 шу хьалха веннав ер, ровно 110 лет назад веннав ер имам. Хьадис Ӏилми шайх волаш, фикъхӀ Ӏилми шайх волаш, Элчан тӀехьенах волаш, укхун 41 Ӏалам саг хьавоалаваьв диъ мазхӀабах. Из цар яздаь долаш дола жайнаш чехка зикар суннат хилара. А укхул хьалха ер 300 шу хьалха веннав, ер хьанафи мазхӀабах ва. Из мегац яхаш мел болча Ӏалам наха къамаьлаш хьабелгалдеш, диъ мазхӀаба Ӏалам наха нускаш укхо хьайоалаяьй. Каждый бараш хьабувца бой уж. Цар из аьннарги, мишта аьннад. Хьажал, вай даим яхад из хаттар тхьовра юххьерденна санна, ахӀлу суннах болаш хьабоагӀаш бола цӀена Ӏалам нах бий, барш баьнна хаттар да. Хийла цхьан Ӏалам сага кхаь тайпара жоп нийслу хьона цу хаттара: суннат да, мег, хьарам да. Но амма бакъда, тхьовра аз дийца долаш дола усул фикъхӀа мугӀий цу тайпара хаттара фу де деза вай, аттахь деза вай цу Ӏалам наха къамаьл шин положениен. Запрещено яхар дӀадар да, можно яхар ер да, желательно яхар ер да. Аз иштта долга белгалдергда вай. Эггара хьалха хьабелгалвергва вай хӀанз, ер фу оал вай: العلامة، المحدث، الفقيه، الأصولي، الحجة، الحافظ، شيخ الإسلام، البيهقي الشافعي المتوفى سنة 1485. Имам БайхӀакъи. Дешаш болча наха тӀехьа вовза а вовзаш, дунен цӀи хеза волаш вола ахӀлу суннат имамашта юкъера имам ва имам БайхӀакъи. 485-м году веннав из. 485-м году веннав из. Имам БайхӀакъи, имам ГӀазали цхьан заман чухь хиннав шоана. Амма бакъда имам ГӀазали зӀамагӀа ва. БайхӀакъи хьалха Ӏо а ваьв, хьалха венна а веннав. Имам ГӀазали где-то 450-м году Ӏо а ваьв, 505-м веннав. А ер да начале 400 Ӏо а ваьв, а 485-й веннав. БайхӀакъи воккхагӀа ва, даржага лакхагӀа ва. БайхӀакъийчун жай да Сунанул Кубра яхаш, 20 томов йолаш. 21 тысяча чем-то хьадис чу доагӀаш. Из хьадисаш дийкъад цо фикъхӀа разделаш санна, фикъхӀ яхар шарӀо, масала, ламаза дакъа, мархий дакъа, хьажола дакъа, заката дакъа, дохкар-эцара дакъа. Ер доаладаьд цо: كتاب الشهادات، باب من رخص في الرقص, аьнна, иштта заглавие, عنوان الباب оал цох. Заглавие фу яхилга да, كتاب الشهادات аьнначул тӀехьагӀа хӀара вай махьалта, хӀара жайна чу, диъ мазхӀабах хьадис жайнашка а раздел йоаккх, тешал дар мишта хила деза, тешал хьаэцаш вола саг малагӀвар ва. Цу чу белгалду-кх хьарам хӀамаш, фасикъ сага тешал хьаэцац вай. Цу чу хьадоагӀа концерте ухаш вола саг вий, цун тешал хьаэцац. Вайнаьха халхар дехьа, народный артист вий, тешал къоабалдеш вац. Музыка лекхаш халха вувлаш, мел волаш хана. Вайнаьха хьадалах цӀена танец дале, кхыча тайпара танец дале, ШафиӀий мазхӀабагахь пандар локхаш, балалайка локхаш, фат тохаш, тӀоараш тохаш деш долаш дола гӀалгӀай халхар, зӀамсаго ше цхьа мара ца деш хана тӀехьа хьарам да. Цу чу хьахьеха да Ӏалам нах постоянно, хьажал, укхун чу дагӀаччан, музыка юкъе йоацаш, просто хьо халхаваьлча, укхун чу дагӀац шоана, Даьла хьехавеш бохкаш хӀама хьа а гӀайтта кхувсабаларе, цох халхар алац шоана. Оцу чу из раздел харцахьа даржа а дийца, мегаш даржа а дийцад цо. Цун Сунанул Кубра яхаш долча жайна хьадис хьадоагӀа под номером 21027-й номер хьадис я. Том белгалъяьккхац аз, хӀана, каждый изданиега хьежжа том разный хул. Каждый изданиега хьежжа том разный хул, цудухьа эггара главный дар вайна фуд, е хьайоагӀаш йола заглавие мишта яр вай, хьадис под каким номером доагӀар. 21027-й номер йолаш дола хьадис да, Китабу шахӀадат да, باب من رخص في الرقص، باب من رخص في الرقص яхача цу хьадиса хьадаьккха фикъхӀ да, удаш, кхувсалуш цу тайпара нашидаш ешаш Даьла хьоахаве мегаш хилар. Байхьакъийчо мег ма йоах. Хьалахь цо хьадис малагӀа доаладаьд далила. Аз е пхи хьадис далил да аьнна долаш да, пхи хьадиса юкъера цхьа хьадис да цо далила доаладаьр. Хьалахь цо мишта йоах. قال: أخبرنا أبو الحسين محمد بن علي بن الخشيش المقري بالكوفة. قال: أنبأنا أبو جعفر محمد بن علي بن دحيم الشيباني. قال: حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي موسى عن هانئ بن هانئ عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال. Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах, Даьла раьза хилва цунна, топпара Ӏаьла оал-кх вай цох. Цо йоах: أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا وجعفر وزيد. Со а, са воккха волаш вола воша ДжаӀфар а, тхона тхоай даь-воша санна боча а волаш, Хьамзата, саййиду шухӀадаъ волаш вола, доттагӀа волаш дув биа, пайхамара ший воӀ санна хьалкхеваь волаш вола, Хьабаший мехкара цо ийца лаьшта юкъе лайханокъас, из Зайд а, тхо кхоъ дахадар, Хьамзата йиӀиг малагӀчо лелаергья оаха аьнна, къовса а даь, аз лелаергья Зайдо яхаш, аз лелаергья ДжаӀфаро яхаш, аз лелаергья аз яхаш, къовса а даь, пайхамар волча дахадар тхо. فقال لزيد, Зайдага аьлар пайхамаро: أنت أخونا ومولانا. Зайд, са воша ва хьо, тха цӀен нахах саг ва хьо. فحجل. Пайхамара хьалхашка цхьан кога тӀара вокха кога кхувсалуш кхувсавелар из гӀадваха. ГӀадваха. وقال لجعفر, ДжаӀфарага аьлар цо: أشبهت خلقي وخلقي. ДжаӀфар, сибата Дала сона тара кхеллавар хьо. Амал сона тара яьй, дика къонах ва хьо, хьо санна хила безар-кх нах. فحجل وراء حجل زيد, Зайда уллув дӀаэтта ког хьакха волавелар ДжаӀфар. ثم قال لي, тӀаккха сога аьлар пайхамаро: أنت مني وأنا منك. فحجلت وراء حجل جعفر. Ӏаьла, хьо согӀеи хьо сох санна, иштта цхьан цӀенах даха да-кх вай шиъ, са чу а бувш ца кхухь хьо. ДжаӀфара юххе дӀаэтта ког Ӏохьакхар аз. Пайхамара хьалхашка, пайхамаро шоашта баьккхача кхаъах чам хинна кхувсаваларе кхоъ даггара. Акхарна пайхамаро замечани йинзар. قال الحافظ البيهقي, хьалахь Байхьакъийчо фу йоах: وفي هذا, ер хьадис дий йоах, хӀанз аз Ӏодийца ер хьадис дий, إن صح, ер сахьихь дале, 100% ер сахьихь дий аьнна соцадаь вац со. Но ам бакъда ер сахьихь дац аьнна хьайоагӀача кхы замечани кора а яь яц со. Хьажал, ер сахьихь дале, укх раздела ер доказательство я. А хьадис сахьихь да, йоах, кхы материал хьабелгалъяьй, хьадис сахьихь да. Ер сахьихь дале, йоах Байхьакъийчо, цунгахь фуд: دلالة على جواز الحجل. Хьажал де мегаргья хьайоах укхо. А что такое хьажал? Хьалахь Байхьакъийчо ше хьайоах хьона хьажал яхар фу яхилга да: وهو أن يرفع رجلا ويقفز على الأخرى من الفرح. Цхьан хӀамах гӀадваха, иштта цхьан кога тӀара вокха кога кхувсалуш даггара кхувсалуш терсар да-кх. Вай бӀаргагуш долаш дола зикар дий тахан, Ингушети, Чечне вай хьалаьцача, хьажий мурдаш деш дола зикар оал-кх вай цох. Вот цар лелаеш йола процесс я-кх. Хьалахь Байхьакъийчо дӀахо фу йоах: فالرقص الذي يكون على مثله يكون مثله في الجواز والله أعلم. Хьажал, укх тайпара форма йолаш, цу тайпара бахьан нийсденна саго хьадеш мел долаш дола зикар дий, из мегаш да. Ер моргги, والله أعلم, ховр лакхвенна вола Даьла ва. ТӀаккха имам Байхьакъийчо Сунанул Кубра чу ер хьадис далил долаш дар. Ер хьадис сахьихь хуле, ер хьадис зикара далил да, аьлар цо. Ер моргаш долаш дола форма, именно ер хила дезаш дац, цу хьаман аьлча, ер пайхамара хьалхашка даь хӀама да. Пайхамара суннат да ер. Замечани яь яц цу хьаман пайхамаро. Ӏа мишта ду цу хьаман замечани? Хьажал, даим аз цхьа 10 шу хьалха аьннадар хутбат дешача хана маьждиге, зикар хьийхар пайхамаро, деш лаьттараш элчан асхьабаш ба. Де яхар Даьла ва, бакъда яхар ШафиӀий мазхӀаб да. Ер да из. ХӀанз хьакъ аз из, эй, нал кхоавий хьо са вош. Да ала деза со хьога бакъдар. Сенна дийшад аз Ӏилма цхьа дунен кепигах аз ер дохкаргдале? ХӀай? Ӏа сенна дийшад Ӏилма дунен кепигах дохкаргдале? Лаьттан букъ тӀа сагага вай-м зикар де мича ях. Лаьттан букъ тӀа сагага вай зикар ма де яхац. Дийшача сага болх ма атта бий. Ӏилма Ӏа дийша. Уммато хьарам да аьннача хьаман инкарло ю вай. Уммато хьарам да аьннача хьаман инкарло е бокъо яц вай. Массане а шоаш зикар де мегац яхачарна хьакхувлаш мел вар Ӏиззуддин Ӏабдуссаламов вий. Ӏа хӀана ешац Ӏа Ӏиззуддин Ӏабдуссаламий къаваӀидашка цо хьайоалаяь йола правил: «إنما الإنكار على ما أجمع على تحريمه». Инкарло е бокъо яц шоана дийшача сагеи, бусалба сагеи, деррига уммато хьарам да аьнна юстардаьккхача хьаман мара. Хорошо, 90% Ӏаламнаха хьарам да аьннад зикар, яхий вай. А 10% из хьарам дац аьнна хила йиш мичай хьа инкарло е, из Ӏамал еш боахкачарна никъ ма бий, хьахаьттачунга ала ма дезарий хьа? Мег аьнна хьайоагӀача основани я цар. Жопаш даь Ӏаламнах ба цар, сона-м из харцахьа хет сайна, со-м из деш вац, ну царга ала хӀама дац вай ала ма дезарий хьа? А 90% Ӏаламнаха из суннат да ма йоахий. ТӀаккха масала вай хьалийцача, из мегац яхараш 10% мара хургболаш бар. ТӀаккха цу 10 процентий жоп котта а даьккха, уммато жоп далаш санна, Къуръано прямым текстом хьаяхаш санна, харцахьа наха даӀват де вай. Дукха даха дергдацар вай из даӀват, мара яхац шоана вай. Хьадалил зикар дергдар вай, яхац вай. Амма бакъда вай даим яхаш ма дий, хьажал, моттийта зикар дар хьарам да, моттийта Къуръан дешар да хьарам. Эй, даим ма яхий вай из. Моттийта ламаз дар да хьарам. Моттийта гӀазот дар да хьарам. Моттийта хӀижрат дар да хьарам. Макках хӀижрат даь, Мадинате хьаухаш хана ма аьннадарий пайхамаро: «Кхоъ ва укхаза хӀижрат даь хьавена». ЦаӀ Даьла духьа хӀижрат даь вай пайхамара духьа. Даьла духьа, пайхамара духьа алар ширк да аьннадар-кх аз цкъа жоп деннача хана цхьан молло. Цу хьадисагахь пайхамаро йоах: «لله ولرسوله». Хьанна кхер цаӀ хьо йоах, Даьла духьа, пайхамара духьа хӀижрат де. Хьадис сахьихь да, из кхы теме белгалдаьд вай из. ШоллагӀвар ва йоах ший дунен цхьан гӀулакха. КхоалагӀвар ва йоах цхьа кхалсаг бахьан долаш. Амма ер шиъ къоабалдеш дац, хӀижрат къоабалдеш дац, дуне бахьан долаш Ӏа даьчул тӀехьагӀа. А зикар мичахьа да хьа къоабалдаккха, дуне бахьан долаш? Из-м массане закрыть йолаш йола тема я. Музыкальни инструменташ юкъе а йолаш хьадеш долаш дола зикарагахьа нийсса шин даькъе башха баьннаб Ӏаламнах. Барт тайна йолаш йола часть я, тӀаккха керастанех мел латташ йола кхалнахаца, маӀанахаца танцаш, концерташ хьарам хилара барт тайнаб. ДӀахо бусалба наха мовлат дешача хана, нашидаш ешача хана музыкальни инструменташ мег аьннараш ба, мегац аьннараш ба, ШафиӀий мазхӀаб шин даькъе декъаденнад, ШафиӀий мазхӀаба керттера жоп, дуф яхаш йола, жаргӀа еттари, тӀоараш деттари ши хӀамагара дӀа мел иккхар хьарам да. Из вай нахага даим дӀа а яхад. ГӀалгӀай мехка Хьажий мурдаш миссел цу хӀаман инкарло еш цхьаккха саг вац. 10 шу хьалха, 20 шу хьалха шозза ваӀад даь оаха мехкага, кхыметтел хьалчагӀий концерт оттадаьр тӀехьа мехках дӀахоадергба аьнна. ТӀаккха уж дехьа-сехьа оаха инкарло еш дола хӀамаш леладу цар яхаш, хьатӀакхухьаш, хьатӀакхухьаш из хӀамаш леладе ма гӀерта. Хьажал, вай аьлар-кх, ер хьадис сахьихь да. Ер хьадис имам Байхьакъийчо Сунанул Кубра чу хьадоаладаьд, хӀанз вай аьннача тайпара. ШоллагӀа, имам Байхьакъий 458-м году, 485-й аьлар аз, вицвенна, номер хьалъиккха, 458-м году, 458-м году венна ва из. ТӀаккха цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа, диънахьа доаладаьд ер хьадис Байхьакъийчо хьа. Цхьаькха цу чу моттиге доаладаьд цо из под номером 15770 номер йолча цхьаькха метте доаладаьд цо из. А ер хьадис-м цул хьалха имам Ахьмада Муснада чу хьадоаладаьд. Номер 857-й номер йолаш да. Ер хьадис цул тӀехьагӀа Хьафиз аль-Макъдиси яхаш да, цӀи хеза волаш вола имам Хьафиз аль-Макъдиси, из Ӏаваьв 567-м году, дӀакхалхав из 643-м году, المستخرج على الأحاديث المختارة مما لم يخرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما, аьнна, иштта хьадис доаладаьд. Хьал, хӀанз аз Ӏодоаладаь долаш дола ер хьадис дий, цу чу хьадоаладаьд цо. ЦӀена долаш дола Бухари, Муслими Ӏооттаяь условеш теркал еш, цо хьадоаладаь къамаьл хьа а доаладеш, иштта мара доаладаь дац аз, аьнна, из хьадис сахьихь да аьнна хьукам даьд цо. Цул тӀехьа из хьадис имам Насаичо цул хьалха хьадоаладаьд Сунанул Кубра яхаш дола жайна чу. Ер-м Хьафиз Ибн Джавзичо ДжамиӀуль-Масанида чу хьадоаладаьд. Царел массарел хьалха ер хьадис эггара хьалха хьадоаладаьр ер Абу Бакр ибн Аби Шайба ва хьа, المصنف لأبي بكر بن أبي شيبة яхача Ӏалам наха цӀи хеза да-кх, Аби Бакр ибн Шайба венна ва хьа 235 году. 235 году. Цу чу цо хьадоаладаьд ер, 17-й том я. 17-й том, малагӀа издани я из? Дарул Къиблат яхаш йолча типографес хьаяь йолаш я. Ер Хьабибур-Рахьман аль-АӀзами, Мухьаммад Ӏаввама цу шинне тахькъикъ даь, под номером 32753 номер йолаш, Мухьаммад Ӏаввама вий, цу Мухьаммад Ӏаввама тахан дийна волаш, Мадинате вахаш волаш ва, мухьаддисий шайх волаш воккха саг ва-кх, за 80 лет волаш, дунен вовзаш волаш ва Ӏалам саг ва-кх. ХӀанз аз Ӏодийца долаш дола ер хьадис дий, из ӀойоагӀаш мел йолаш я моттигаш хьачуйоалаяь цу чу, из достоверно долга хьадоаладаьд цо. Хьадис достоверно да. Ер хьадис достоверно хуле, ер хьадис доказательство я чехка зикар дар суннат хилара. Аьннадар Байхьакъичо, ер хьадис доказательство я чехка зикар дар суннат хилара. ХӀана я из чехка зикар дар суннат хилара доказательство? Тхьовра вай дийца долаш дола усул фикъхӀ яхаш долаш дола хӀама дар-кх вай. Хьадис вай хьадоаладаьчул тӀехьагӀа фу оалар вай цох? وجه الدلالة من الحديث، فقه الحديث яхаш дола ши маӀан доал вай хьа. Хьалахь, وجه الدلالة мишта йоаккх вай цун хьа? Азхьаро Ӏомадаьдар вай, иштта первый курс дагӀаш хана, второй курс дагӀаш, третий курс, четвертый курс. Хьадис Ӏодийша, цу хьадиса маӀан хьа мишта даккха деза вай аьнна хьийхадар вай, Азхьаре деша мел ваьгӀачарна. Укх хьадисо хьалуш дола маӀан у тайпара мара кхы даккха вариант дац-кх вай, еррига вай уйлаш юстара яха, тоабаш юстара яха, просто научный текст хьалхашка Ӏоилла, как طالب العلم дӀа а ваха, Ӏо а хайна, заключение воал-кх, ер ала деза-кх. هذا الحديث يدل صراحة على جواز الحجل والرقص فرحا بذكر الله وسرورا به وإعظاما لله ولرسوله. Ер хьадис доказывает прямым текстом. Хьал иштта яхьан аз, прямым текстом. Кхувса а луш, терса а терсаш, болх бе мегарг. ГӀадда ваха, Дала хьайна цхьа кхаъ баьккхача, Далла сий деш, Даьла дукха везаш, пайхамар дукха везаш, дин дукха дезаш. Даьла хьоахорах чам хинна. Даьла хьоахорах чам хьабаккха. Цу тайпара кхувсавала мег, цхьаь а мег, тоабанца мег. Цу тоабанца кхувсавалар, цул совнагӀа фуд вай зикар яхачул леладар, даьдац. ТӀаитте вӀашагӀкхийтте назмаш, иштта кхувсалу, иштта кхувсалу. Хьадис прямой доказательство я вай. Ер юхьанца яхар Байхьакъи ва, Байхьакъи тӀа юстара ваьккха вай хьадиса текста, аттагӀа маӀан хьадаккха деза вай. Санат из прямой текстом, из маӀан санлу цо хьа, из цо санлу хьийха ма хьийхадарий вайна, وذلك لأن الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم قد حجلوا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إعظاما له وفرحا به وهو ينظر إليهم ويقرهم عليه. Ер пайхамар боккхагӀа бола асхьабаш Даьла элчан хьалхашка пайхамаро шоашта кхаъ баьккха хиннад, гӀадда баха, пайхамара сий деш, кхувсабенна бар цох чамаш хинна. Пайхамара из бӀаргагуш, пайхамаро царна замечани ензар. Значит, فيكون الحديث حجة، فيكون الحديث حجة قوية تقطع النزاع في هذه المسألة. Ер хьадис чӀоагӀа 99% хьадац аьнна маӀан хьалуш доказательство я укх вопросагахьа. ТӀаккха из да из Байхьакъичо яхаш дар. ХӀана аьлча ер хьадис далил да, из вопрос дӀакъовлаш аьлар вай. Мишта аьннадар цо: وهذا الحديث دليل وفي هذا، أي وفي هذا الحديث إن صح دلالة على جواز الحجل، وهو أن يرفع رجلا ويقفز على الأخرى من الفرح، فالرقص الذي يكون على مثله يكون مثله في الجواز. Яъни хьукам, хьадис хьадоаладаь, хьукам хьадаьккхадар Байхьакъе. Иштта ер хьадис далил доаладаьд хьона имам ГӀазалечо Ихьяъ чу. Хьажал, имам ГӀазали Хьуджжатул-Ислам ма яххача хьона цун лакъаб. أحد ركني المذهب аьнна я хьона цун лакъаб. ШафиӀий мазхӀаба шин рукнех цхьа рукн. Усул фикъхӀагахь имам ва хьона, Ал-Мустасфа яхаш долаш дола жай дий усул фикъхӀа. Из хьа а даьккха, до конца усул фикъхӀ кхоачаш хилац. Ӏакъидата дегӀа берригаш болх бер из ма вий хьона. Мантикъ-м, вадиӀу Ӏилмул мантикъ-м ГӀазали ма вий хьона. ШафиӀий мазхӀаба фикъхӀ чакхдаьккхар из ма вий хьона. Тасаввуф лакхе дӀаоттаяьр из ма вий хьона. Цул тӀехьа цо Ӏаяздаь долаш дола жай Ӏамал дӀа мишта яхьа еза саго. Вай ма аьннадий даим, тасаввуф яхар фу я хьона, бусалба саго шариӀато яхача тайпара Ӏамал дӀаяхьар, Ӏакъидатах, иманах тийша волаш, Дала аьннача тайпара, суннатагахь иманах тийша волаш. Цу Ихьяъ чу раздел йоалаяь хӀама аьннадар цо, е хьадис хьадоаладаьдар цо. Цу метташка йоах ГӀазалечо, ГӀазале гуча метташка хьадоаладаьд вай из. Хьажал, йоах цо. Цу метташка пайхамара асхьабашкара хьадийца долаш дола къамаьл да хьона, дӀа тӀарикъата бохкаш болаш нах, Даьла хьоахаве, зерате вӀашагӀкхийтача цар деш дола зикар дий, зикар де мегаш хилара. Цу метташка ер хьадис хьа а доаладаь, цигача аьннад цо: والحجل هو الرقص. Хьажал яхар, ракъс яхар цхьа маӀан да. Концерте халхавалар яха маӀан дац цун ракъс яхачун. ДӀа дуккхане маӀан мишта да, кхеле деша вагӀаш вола тӀалибул-Ӏилми: كانوا يرقصون, халхабувлаш боахкар пайхамара асхьабаш. Халхабувлаш боахкар алац вай царна. Вай фу оал? Ракъс даьдар цар, хьажал даьдар цар, ихьтизаз даьдар цар. Хьаракат даьдар цар. Цун маӀан фуд? Движенеш яьяр цар маьждиге дӀаэтта, кхувсалуш, уда удаш. Цхьабараш гебагӀаш лесташ назмаш ешаш хиннадар, цхьадараш укх тайпара хиннадар, цхьадараш кхаь тайпара хиннадар. А вот цар яь йолаш йола из процесс фу я из? Концерт дарий из? Дацар. Военни подготовка ярий из? Яцар. Зикар дарий из? Дацар, яхаш да моттигаш я вай. Фу дар из тӀаккха? Де, цу каждый йолаш дола хӀама дий, основани хьаяла йиш йолаш я-кх. Масала, акхар дечул совгӀа хӀама ца а деш, хьо халхавале, халхавала воал со яхаш. Халхавале ше хьа яхачун далил да из. Де, маьждиге заниматься де йиш я тӀаккха. Нагахь ламаз деча мешать ца дой, Ӏа кӀузаш дохц дой. А маьждиге, значит, зикар де йиш я тӀаккха. ХӀана аьлча акхар даьр-м эггара дукхагӀа долаш дола сурт хьанна тара да из? Зикара. А почему? Вай белгалдергда из дехьа. ХӀана да из зикара тара Хьабашата маьждиге даьр? Даьр да, усул фикъхӀ дарий хьона вай дийца, усул фикъхӀ ца ховш волча сага къамаьл дувца йиш яц. Усул фикъхӀо прямой хьалуш я шин правило, зикар деш баьхкаб уж, йоах. Хьалхара дар малагӀа дар правило? Де, назмаш ешар цар, محمد عبد صالح яхаш назмаш ешар цар, а Даьлеи пайхамареи хеставеш йола назам зикар я, зикар оалаш боахкаш хана кхувсаш баьхкаб уж. Кхы а دونكم بني أرفدة аьнна игӀраъ даьдар пайхамаро, игӀраъ яхар, давай, продолжайте яхаш дола маӀан да цун. А значит, акхар беш бола белха аьннадий цо, из аьннад, из дика болх ба. А зикар оалаш боахкаш хана кхувсабенна баьхкаб хьа уж тӀаккха. Цхьаькха хьадисо чӀоагӀдора хьа из, сендора пайхамар хьа мел воагӀаш хана бора цар уж бола гӀадбахий, малагӀча хӀаман Дала пайхамар вайтар? ХӀа, гӀадбаха. А ГӀазалечо укх метташка йоах тӀаккха: ер ракъс да, йоах. وذلك يكون لفرح. Цхьан хӀаман гӀадвахача хул из, йоах, хьажал. فرحا аьннадеций укх метташка аьннадар? А ахьбашаша дувцача метташка фу аьннадар? فرحا لقدومه، فرحا لقدومه. Пайхамар Дала хьавайтара гӀадбаха. Пайхамар Дала хьавайтара гӀадбаха. أو شوق хул. Фархь яхачул лакхагӀа долаш дола дарж да шовкъ, геттара чӀоагӀа чама чувахар да из. Значит, فحكمه حكم مهيجه. Хьо гӀадвига, хьо шовкъе вига волаш дола хӀама дий, цун хьукам лу-кх вай Ӏа еш йола движенешта. ХьавӀашагӀкхийтте, цхьа саг волаш, бусалба саг волаш, цӀагӀа хьавӀашагӀкхийтте бусалба нах, кхал нах боацаш, музыкаш йоацаш, мотт йийтта доацаш. ШарӀо пурам денна долаш дола назмаш багах дӀа а ешаш, зикар багах дӀа а оалаш. Вот цу зикаро гӀадбига, цу зикарца цхьана уда удаш, кхувсалуш, терсаш боахке, укх зикара хьукам да-кх. А зикра хьукам аль-истихьбаб да. Из ШафиӀий мазхаб да шоана. Хьал имам Баджурийчо, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамийчо, кхыметтел эггара шога а долаш вай хьакхоллаш дола Каф риӀа яха жайна чу а, назмаш ешаш хана, вай ешаш йола назмаш суннат дале, цу назмашта поддержка хуле, тӀоараш деттар суннат да, жаргӀа еттар суннат да ма йоах ШафиӀий мазхабо. Хьал назмаш ешаш хана тӀоараш детташ, назмаш ешар суннат да. ХӀана? Назма хьукам да тӀоара. А ешаш йола назмаш хьарам йолаш хана тӀоараш деттар хьарам да. Назмаш нежелательно йолаш хана, карахӀат долаш хана тӀоараш карахӀат да. Назм парз йолаш хана тӀоараш деттар парз да. Парз яхаш йола мисал кхувл кхойхьа даиман маро сесагага амар дой. Цунна назмаш ешаш, нашидаш ешаш, тӀоараш детташ, халхаяла аьлча, назм ешаш, тӀоараш детташ, халхаяла парз да сесага. Но вай суфиятчарна хьакхоллаш дар фуд хьа, акхар деш дар дола халхар мичад, акхар деш дар фуд маьженаш хьеяри адари, ракъс аль-хьаджал оал цох. Даьла хьоахавар суннат да, е цу юкъе цар еш йола движени суннат да. Хили, е тӀоара тӀехьа жа маьл хул, ши тӀоара тӀехьа жа маьл хул, укхун 18 латт, укхун 19 латт, деш вӀаши дегӀашул тӀе 99 хул, бала хул яхаш, оаха ма аьннадац. Е зикр де мегац яхаш, харцахьа къамаьл дувцаш багӀаш бараш бий, уж санна шоай Ӏаьдалах шоаш бакъ къамаьл дувца мотташ, зикр чӀоагӀа де гӀерташ, хӀама ца ховш багӀаш, шоаш шоллагӀа болчар къамаьл ма дий из. Тха устазий къамаьл дац, Илсхан-Юртара Хьажий, аль-Къутбуль-Акбар, радияллаху Ӏанху, е тха Ӏаламнаьха къамаьл дац, е оаха шийна дийца а дац. Оаха яхар: тӀоараш деттара хьукам пхиъ да. Парз долаш хул, хьарам долаш хул, карахӀат долаш хул, суннат долаш хул, мубахь долаш хул. Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта, музыка юкъе йоацаш, кхалнах, маӀа нах юкъе боацаш, понташ йоацаш, Даьла хьоахавара мешать деш доацаш, поддержка еш мел долаш хана Ӏа детташ дола тӀоараш суннат да, цунна маьл хул яхар. Имам Баджури ва Хьашиятуль-Баджурий чу. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами ва шийна кхаь жайна чу. ШафиӀий мазхӀаба жоп да, основани хьадисаш да. Цудухьа йоах ГӀазалийчо, цун хьукам дий, е хьо чаме хьо хьатӀавоалаваьча хӀаман хьукам да-кх. Значит, إن كان فرحه محمودا فالرقص يزيده ويؤكده. ГӀадваха вий хьо, шарӀо маьл луш да гӀадвахар да-кх хьа. ГӀадвахав хьо, хье Дала бусалба кхоллара. ГӀадвахав хьо пайхамар вайтара. وفي ذلك فليفرحوا, йоах Дала, гӀадгӀолаш пайхамар вайтара, бусалба кхоллара, Къуръан дайтара. ГӀадвахар кхыметтел ГӀазалийчо хьабелгалдаьд, из Ихьяъ чу хьадувцаргда вай из ГӀазали вувцаш хана. Духхьал просто вежарий вӀашагӀкхийттаб-кх. Цхьан тоабан болаш бола нах вӀашагӀкхийттаб, уж вӀашагӀкхетар тоъаш да цига зикр де. Вот из фархь дий, из фархь тоъаш да, махьмудан долаш дола фархь да из. Делахь цу фархьий хьукам да-кх хьа цу зикра, цу метташка цхьаккха хӀама багах дац оал кхувсаш бохкаш хана да хьона цо яхар. Даггара оалаш لا إله إلا الله долаш. Даьла хьоахавар чам действительно хьа а доалаш. Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийттаб аьнна вӀашагӀкхийтта. Цу метташка лишний хӀама юкъе доацаш. لا إله إلا الله аьнна дӀаболабенна, لا إله إلا الله аьнна чакхбоалаш. Ешаш назмаш йолаш. Цу тайпара беш болаш бола болх Даьла Элчан суннат да, основани хьадисаш, аяташ да, ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп да, диъ мазхӀаба кертера жоп да, яхаш да жоп вай даим наха дӀатийна да. Ӏаламнах хьа а даьхкад тхо Ӏохайшачул тӀехьагӀа, цу Ӏаламнахага, Ӏилмах кхеташ волаш вола Ӏалам саг, Ӏилма фуд ховш волча Ӏалам сага итт минут даьлча дӀа а хьийкха, из кхетаргволаш йола материал йолаш я. АллахӀа тавфикъ лолда, Дала дикача хӀамагахьа совдоахалда. Дала аьнна дале, дӀахо дӀадолхаш дола дарсаш, хӀара мазхӀаба волаш вола Ӏалам саг вай ма аьларий, хана воккха вола Ӏалам саг хьалха Ӏо а хьоахавеш, наха бовзаш болаш бола, гӀорбаьнна болаш бола цхьа 15 Ӏалам саг эггара кӀезигагӀа хьа а лаьца, цу 15 Ӏалам сага къамаьл хьа а деш, 15 урок кегий вай, иншааллахӀ, дешаш болча наха а, дийшача наха а шиннера юкъера кхетадергдолаш, вай дӀадеш мел долаш дола къамаьл а, дӀадийхача метташка дӀадала жоп долаш, хӀана аьлча кхоана доагӀача къематден чухь Далла духьал эттача хана укх хӀара деша жоп дала дезаш ва со, а наха е мехка жоп дала гиш мишта хургвац со тӀаккха. Цудухьа-кх цхьан сага га даккха, цхьан тоабан га даккха къамаьл дарах далар вола со, а бакъда со га даккха декхар ва, Дала сайна хьагойтта долаш дола Ӏилман оагӀорахьа нахага дӀаала дезаш дола. Из аманат да лакха волча Дала хьаденна долаш да Ӏаламнаха: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فحملها الإنسان فكان به جهولا», яхаш долаш да аманат дакъа. ВорхӀ сигален, ворхӀ лаьттага Аз ламашка аманат дӀакховдадаьдар, кхерадалар ламаши сигаленаши лаьттанаши аманата. Адамо дӀатӀаийцар Ӏаламнаха, масса долча хьала, зикара а, дунен балха а, кхыча хӀама а, масса йолча метташка Ӏилман аманат да яха дезаш да шоана вай Ӏаламнах. АллахӀо цу аманат тӀа лоатталда вай, Дала товфикъ лолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.